तमाम आलारिन नम्है आदि शक्ति आदिवासी सरना धर्म प्रार्थना सभा तरती होरमारिन जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना। अक्कुन नमन अख़ना रई कि इन्ना नम्है समाज बहुत तेज गति से, इन्ना नम्है समाज बहुत तेज गति से और बहुत स्पीड से चाला आयो तरा, चाला आयो तरा, अक्कुन छोटे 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 ख़द्दर एकासे पूरा लग जाना। तो इधर अख़ना रई नम्है शक्ति, नम्है चाला की शक्ति और चाला की जो कृपा मना लगी रई, आ कृपा, अइसन कृपा मनना चाहिए जो कि इन्ना गूटी नम्है समाज नू मान मंजकी रहचा और ई पद्दा नू इन्ना और दो ठो झंडा गाड़ी मंजा और पहले झंडा गाड़ी मंजकी रहचा। तो होरमारिन बआ चाहोन कि नम्है एका शक्ति, कौन सा शक्ति को हम पकड़ के रखेंगे या कौन सा धर्म को पकड़ रखेंगे और धर्म में क्या चीज है जो कि उस चीज को हम पकड़ के रखेंगे तो हमारे घर, हमारे परिवार, हमारे समाज के एक एक, एक एक लोग संगठित होंगे, एक एक, एक एक लोग व्यवस्थित होंगे और एक एक, एक एक लोग खुशियों से, प्रेम से और एक दूसरे की मदद और सहयोग करते हुए हम लोग सत्य धर्मेस और सत्य चाला माँ की तरफ हम लोग कदम बढ़ाएंगे और कदम बढ़ाने के लिए कुछ न कुछ जरूरी बात को जानना हम लोग को अति आवश्यक है। तो हम चाहेंगे कि हमारे जो धर्म दीदी लोग हैं, जो आज को चंदा टोली से आए हुए हैं, समसेरा से आए हुए हैं, पूनम और धर्म बहन लोग जो है, वो लोग भी आ जाएंगे, साथ साथ विश्राम बाबू भी थोड़ा आ जाएंगे। हम लोग एक संदेश के साथ में एक साथ मिलके झूम के अच्छा से हम लोग भजन करेंगे। तो निम्बरा होरमर जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना। इन्ना बहुत खुशी लगता, लेकिन ई पद्दा नू बआ चाहोन कि जितना भी धर्म भाई और धर्म बहिनर सरना के अगुवाई नना लगनर होरमर सभी लोग सुई और धागा, एन्दरा बाचका सुई और धागा मेर होअर की चलना रई, ताकि होरमर एकसन एसरा लगी रई, एकसन टुटुरा लगी रई, एकसन लड़ाई मना लगी रई, एकसन झगड़ा मना लगी रई, एकसन मनमुटाव मना लगी रई। एकासे, एकासे नम्है समाज नू ओन्टा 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 छिपियर मुक्का लगी रअदत, अलग अलग मना लगी रअदत। अदिन होरमर इस्ते की अगुवाई और धर्म बहिनर लेखा की चाला आयो शक्ति चिच्चा और शक्ति गही सही और सही उपयोग नन्ते हुए होरमारिन नमा गे एन्दरा नन्ना रई, उज्जना की काम नन्ना रई, एन्दरा नन्ना रई, सुई गही नोक नू सुन सजार की नमा गे मेर एकासे एटरका रई अदिन, उज्जी से लेखा नमा गे होरमर कुँड़ुख़र गे मेर और सुई होअर की उज्जना की नलख ननोत, तब नम्है समाज आगे बढ़तो। तो तक जय सरना, जय सरना। बढ़िया से मेना। इन्ना ई धर्म बहिनर होरमारिन बाचो कि निमा गे शक्ति ख़क्खरा तो नीम होरमर प्रेम से और शांति से और एक दूसरे की विचार और हाव भाव मेल मिला के चल के और समाज और दूसरा समाज एकासे संगठित मनी और नाम एकासे मल मन्दत, एन्दरा गे मल मन्दत। क्या कारण है हम लोग ऐसे संगठित हो रहे हैं? तो सत धर्मेस धरोत, चाला आयो धरोत, होले नम्है समाज भी नम्है ख़ोंड़हा ता ओन्टा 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 आलर चाला तरा बरओर, ओन्टा ओन्टा आलर समाज तरकीबरो, और ओन्टा ओन्टा आख़ोर के हमको समाज को बांटना नहीं है, समाज को हम लोग जोड़ना है। और समाज जहाँ फट गया है, टूट गया है, वहाँ सिलाई करेंगे। नाम गलती नन्दत, कैंची लेके चलरआ लगी रअदत। जहाँ जाते हैं वहाँ पर देखते हैं कि अरे ये ग्रुप काम कर रहा है तो अगला नाराज हो रहा है, ये ग्रुप काम कर रहा है तो अगला नाराज, नाराज, नाराज। और ये जो भगत दीदी के काम नना लगनर, आर नाराज मना लगनर, आर काम नना लगनर, तो ईर काम नना लगनर। मतलब, एन्ने एन्ने एन्ने, मतलब, कैंची लेके चलना लगनर। तो एन्ने नमा गे कैंची लेके चलना, मतलब, नमा गे सुई और धागा लेके, और जो अदि काम नन्ना रई। और इस पाँच छह टोकन उपास रखा धर्म भाई और बहिन गर अरी नंगा विशेष रूप से बआ चाहोन के लिए बढ़िया से प्रेम से राखे और एकजुट राखे। और निम्है अगर विचार मल मिलरी, निम्है कत्था मल मिलरी, निम्है मनमुटाव मनी तो एंगन या पुष्पा धरम आयो, चाहे इसन विकास बाबू गा रअनर, शंकर बाबू गा रअनर, पहान बाबा गा रअनर, बिरसा धरम भाई गा रअनर, और कौन पूनम बहिन गा रअनर, ये होरमर मिलरा की नम्है समाजन और पद्दा के पद्दा ओन्टा ओन्टा ख़द्दारिन सुरक्षित महसूस ननतो। जोश करके सरकार का तो सबको जानना है, हम सत्य की ओर जा रहे हैं, पवित्रता की ओर जा रहे हैं और सरना माँ की तरफ जा रहे हैं। तो सरना माँ और जो हम लोग का प्राकृतिक स्वभाव रई, आ स्वभाव का रई, होरमारिन खोजना वाला, होरमारिन समटाना वाला, होरमारिन खेमचना वाला, होरमारिन सहयोग और मदद नन्ना वाला निंग्है और एंग्है जिया नू मन्ना चाहिए। नेकानू डाइन बअर की, नेकानू बिसाही बअर की, नेकानू गलत बअर की तोड़ना मल्ला, बल्कि आसिन जोड़ना रई, आसिन ओन्दोरना रई और आसिन दव लेखा अच्छा लगना वाला बिनती ननोत, भजन ननोत और ख़द्दारिन जैसे नने खोजत ख़द्दर बरना आर मइय्याँ बचपन ती अपने धर्म के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने माँ बाप और साथ साथ अपने परिवार में कैसे रहना चाहिए, एंगा गे एड़पा नू कैसे रहना चाहिए, एंग्है आयो एन्दरा हेद्दो, एंग्है बाबासिन एन्दरा हेद्दो, एंग्है भाई और बंधु एका सिखनर, अदिन ख़द्दर की नीन एमा सजोत। होले नम्है एड़पा नू प्रेम रओ, होले नम्है एड़पा नू स्वर्ग लेखा जिंदगी उज्जोत और ओन्टा ओन्टा आनंद महसूस ननोर। वाह, क्या जिंदगी है। हम आदिवासी परिवार के प्राकृतिक स्वभाव के मानने वाले सब लोग खुशियों से, सब लोग हंसी खुशी से, सब लोग अनुकूलता होगा चाहे प्रतिकूलता होगा, चाहे नेकिम केबा लगनर, चाहे नेकिम पड़गा लगनर, चाहे एन्दरा मेना लगनर, तो भी एन खुश रओन, तो भी एन इधर रओन। खुश रहो। पड़गुर पड़गा चिआ, केबुर केबा चिआ, अनाप सनाप ननुन नना चिआ, निमा गे बस, बस ध्यान चिआ रई कि हमको कोई भी शक्ति नहीं कि मेरा खुशी को छीन सकता है। कोई भी वो ताकत नहीं, चाहे वो शैतानी ताकत हो, चाहे वो तंत्र मंत्र का ताकत हो, या किसी का कड़वा शब्द हो, आ नुकसान या नम्है खुशी छिना पोल्लो, अन्ने अन्ने नमा गे दिल से मजबूत बनना रई और नीति के पढ़ले। अइय्या नाराज मन्ना मल्ला, नीति नमा पढ़ गया, तो ना परेशान मन्ना गदत से नमा गे परेशान मल मन्ते हुए अख़ना रई कि हमें समाज को आज जरूरत है। और समाज के लोगों को सुरक्षित महसूस कराने के लिए जरूर, जरूर हम लोग सरना में आएंगे और धर्म बाबा और पहान की अगुवाई में अच्छा अच्छा काम नन्ते हुए अख़ना रई कि इस दुनिया में दुष्ट प्रवृत्ति की आलर बहुत रअनर। नम्है समाजन बर्बाद नना गे, नम्है धर्मन नुकसान नना गे, नम्है बहिनरिन अत्याचार शोषण नना गे, बहुत सारे दुष्ट प्रवृत्ति गिराना, बहुत सारे गलत विचारधारा गिराना, से निमन हो, एन भाई और बहिन और जितने से मेना लगदर तमाम कुँड़ुख़रिन बआ चाहोन कि नीम भी अंदाजी ऊख़ा माख़ा बाजार में तुम अमा कुद्दा, जतरा सितरा मंजा तो टाइम से किर्रा और अपना आप को सुरक्षित महसूस होना। और भाई गारिन हो बआ चाहोन कि नम्है बहिन गारी अगर एक संग हो गया, माँ किया, आदिन सुरक्षित एड़पा अड़सता, ताकि दूसरा धर्म ता, दूसरा जाति ता, नम्है प्रति जो दुर्भावना उइनर, नम्है प्रति गलत सोच उइनर, आर की दिमाग और आर की जो मानसा रई, आ मानसा नाम फेल ननोत, से ले नमा गे संगठित और व्यवस्थित रहते हुए नमा गे उज्जना की काम ननोत। गगम दोस्त काम सकातिया। और होरमर चुआ कराम का दौल का भजन ननोत और शंकर बाबू सकुल बाचस कि नमा गे अंतिम नमा गे दिन नन्ना रई तो ओन्टा भजन ननोत। जल्दी चोआ, जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना। अक्कु होरमत नमा गे नम्है धरमन जोड़आ गे, नम्है समाजन जोड़आ गे, नम्है समाजन सही दिशा और सही रस्ता नू ओन्द्रआ गे ना, नम्है जो विश्राम बाबू से 21 दिन को उपवास का किरकिरी और नम्है प्रतिमा माया की 21 दिन को उपवास का किरकिरी और पूनम माया की जो 7 दिन को उपवास किरकिरी अदिगही जो शक्ति रई आ शक्तियन एड़पा एड़पन एसना वाला काम मल ननोर, आ शक्ति गने एड़पा एड़पन जोड़ना गही, ओन्टा ओन्टा आलारिन, ओन्टा ओन्टा ख़ोंड़हान जोड़ना गही नलख ननोर, से नाम चाला आयोन ओंगन आह्वान ननोत और बओत, हे चाला आयो, जोर से बाकी है ना, ताकि गोट्टे मेंदर ना ची आर की जिया नू कोरना रई कि सचमुच सरना धर्म पवित्र और सुंदर और इतना अच्छा चल रहा है कि वो शिकायत नहीं करता है। चाला नू बरु आलर की हो अच्छा लगना चाहिए, एरुर की अच्छा लगना चाहिए, और नम्है प्रति जो पड़गा लगनर, आर की जिंदगी नू लगना चाहिए कि गुड़फार लको, सरना नू बरु, चाला नू बरु आलर नेम पड़गा पड़गी मल ननोर, क्योंकि ईर भी छोटे छोटे ख़द्दर मइय्याँ भी चाला आयो सवार मंजा, चाला आयो आशीर्वाद चिआ लगी, झंडा के रूप में था लगी, कपड़ों के रूप में था लगी। तो तगे अक्कुन नाम 21 बेर चाला आयो गही नामे ननोत और गोहरारोत। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। नीनिम। नीनिम। मन्ने मास। मन्ने मास। सन्नी कोहा। सन्नी कोहा। जिया जंतु। जिया जंतु। ए मनवारिन। ए मनवारिन। सिरजन नरकी। सिरजन नरकी। पोसा। पोसा। परदा। परदा। लगदी। लगदी। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे धर्मेस बाबा। हे धर्मेस बाबा। हे सिरासिता पुरखर। हे सिरासिता पुरखर। एमागे। एमागे। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। प्रेम की रास्ता नू। प्रेम की रास्ता नू। सहयोग की रास्ता नू। सहयोग की रास्ता नू। मदद की रास्ता नू। मदद की रास्ता नू। और। और। ओन्टा ओन्टा। ओन्टा ओन्टा। आलारिन। आलारिन। धर्म की। धर्म की। डहरे नू। डहरे नू। एकता गे। एकता गे। एमे जो अगुवाई, अगुवाई, नना लगदम, नना लगदम, आर गे, आर गे, शक्ति चिआ, शक्ति चिआ, पवित्रता चिआ, पवित्रता चिआ, सुंदर चिआ, सुंदर चिआ, अच्छाई चिआ, अच्छाई चिआ, और, और, होरमारिन एम, होरमारिन एम, जोड़आ ओंगोम, जोड़आ ओंगोम। नाम चाला आयो गे 21 बेर नाम होत, अइय्यम विश्राम बाबुस गही हूँ और प्रतिमा मइया गही हूँ और पूनम मइया गही और जो पहले जो मइया गही, रेखा मइया गही जो पास करा, अइय्यम आर गे शक्ति बरओ कालो और आ शक्ति होरमर गे आशीर्वाद लगो और नेका नू बिसई भुतई वाला कि लड़ाई झगड़ा वाला शक्ति मल ननोर। लगे, ख़ेक्खा चोदआ तो होरमर दोनों ख़ेक्खन, ताकि आशीर्वाद ख़क्खा। होरमर ख़न्नन मिंख़ा। अरखिन मुंडका तर आर हूँ मिंख़ा सकदर, और मंडी बीता तर आर हूँ अगर खाली रहता तो ख़ेक्खा चोदआ बाबू होरमर दव लेखा, और ख़न्नन मिंख़ा की नामे, 21 बेर चाला आयो की नामे, नामे ननोर। हे चाला आयो। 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 हे आदिशक्ति। हे आदिशक्ति। एमागे। एमागे। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। पूरब ती। पूरब ती। पश्चिम ती। पश्चिम ती। उत्तर ती। उत्तर ती। दक्षिण ती। दक्षिण ती। आकाश ती। आकाश ती। पताल ती। पताल ती। चैरो। चैरो। ओड़न ती। ओड़न ती। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। एम्है। एम्है। अरखी। अरखी। झरा तरा। झरा तरा। जिया। जिया। मल लगना चाही। मल लगना चाही। एम्है। एम्है। जिया। जिया। चाला तरा। चाला तरा। धरम तरा। धरम तरा। सत्य तरा। सत्य तरा। बरना चाही। बरना चाही। अन्ने। अन्ने। एम्है। एम्है। जिया नू। जिया नू। होश चिआ। होश चिआ। सोच चिआ। सोच चिआ। अन्ने। अन्ने। विचार चिआ। विचार चिआ। ए सदर में। ए सदर में। एम्है। एम्है। कत्था नू। कत्था नू। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। शक्ति चिआ। ताकि। ताकि। एम्है। एम्है। कत्था गने। कत्था गने। एड़पा नू। एड़पा नू। प्रेम। प्रेम। शांति। शांति। आयो। आयो। बाबा। बाबा। भाई। भाई। बंधु। बंधु। होरमाम। होरमाम। दव लेखा। दव लेखा। प्रेम से। प्रेम से। रओम। रओम। अन्ने। अन्ने। आशीर्वाद। आशीर्वाद। अन्ने। अन्ने। दोआ। दोआ। चिआ आयो। चिआ आयो। चिआ आयो। प्रेम। एम। माने। माने। जियन्ती। जियन्ती। निंगन। निंगन। गोहरारआ। गोहरारआ। लगदम। लगदम। पहान। पहान। पनभरा। पनभरा। महतो। महतो। पुष्पा दाई। पुष्पा दाई। और। और। जितना भी। जितना भी। अगुवा। अगुवा। और। और। पद्दा। पद्दा। एड़पा नू। एड़पा नू। रअनर। रअनर। आर मइय्याँ। आर मइय्याँ। दव लेखा। दव लेखा। सोच। सोच। सजके। सजके। और। और। एमन। एमन। नेकिम। नेकिम। पड़गा। पड़गा। एबा। एबा। लगनर। लगनर। आर गही। आर गही। जिया नू हूँ। जिया नू हूँ। सुख चिके। सुख चिके। शांति चिके। शांति चिके। प्रेम चिके। प्रेम चिके। आर गही। आर गही। जिया नू। जिया नू। एम्है। एम्है। धरती। धरती। दव लेखा। दव लेखा। सोच। सोच। चिके। चिके। हे चाला अयो। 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 ताकि धरती आयोन प्रणाम नना चिआ और ओन्टा भजन ननोत, है ना? हे धरती आयो, कृपा दृष्टि रखिस।